Imeslawen d Imaziɣen tutlan, innan taɣerma-nneɣ ddukt dig-s kazen gɛeddan. Annan, ha-t amezruy-nneɣ yumuk s ugalas amḍuḍ n umezruy n Tunes. Innan d tamurt-nneɣ ixluḍ hemmizuy agila yexs musawa hagra n yiman-nnes d umezruy n izuran d timusna n tmurt-nneɣ. Yettili Tunes 11 gendid n lwacun, gin asuben d amḍuḍ ufin semmus n timaḍ n ifḍan n Imaziɣen. Ad ilin amin 5 si timaḍ si lwacun Tunes. Si 2 si timaḍ werɛad tutlan d tmaziɣt. Yettili azgen-asen ameqqran jar leqbayel d tiska hantit afusi n Tunes am Maṭmaṭa d Tamazret d Zrawa d Tajut.